Okay, today is July 9, and Gertrude is going to show us how to finish the grass skirt. Okay, go ahead. Okay. Be nyingi pare re nyingi te be tambu di five pre. Tambu te five pre dobu no di be big pe tu powi. Pugri ote nyingi nandi opu opu ne nandi pre di no sare pe peri nandi. Te be kan tu ipat. Pre be muqdi tambu te big pe ta bad. Tambu te big pe ta bad berse. Muqdi nyingi peri na ye pate pina. Nyingi nen te pre gidig pre pu mu ngape kowi. Ngape te tele yembe gidig ding puyeru. Ren puq ken puyeru muqdi pend kowi. Ni nga wen pend kawo mekra uso. Muqdi peri na ye pate kina. Pate kina muqdi. Ngape men riri kati kata mowi di. Riri kati nowi di mune karina. Bure gad di ubu kowi. Ngape te ubur so muqdi. Bure ru gab di tam pe nen karina. Karina kring five nandi. Kring five nandi mo wi pe tu muqdi ni nase. Nase di ayep nene karina. Muqdi ngape ayep ne katino. Nen ne ketino kuna ge. Ureru gai. Ureru gai pre di mune tam pe karina. Tam pe karina. Ora mune kring gai nandi. Asi yena okna sekentena. Ne kring naru. Te mit mot mone mase. Ngape te bure gidiq nung bori ko ni giraun te usa nga ayep ta. Ayep nak ta te kirau. Nge yirur pe nyingi yembe gad pugri pu kala dabo kin sista ai kator yetu isidi. Nge ondim ne ketino, ondim tene nge ketino keri gadi te. Rita kina, ondim pe kina abra. Muqdi nen te nge quem ne karina. Kala segi ne karina. Ur segi ne karina. Nyingi karina kenen te wokuandi te, nge wote usia te, ni tu ipe karina, nge wai segi. Nge wai te Amerika tedi yengu. Nge nyu an kawo di nge te sirka pietu. Muqdi pugrine, pughe, ureru gab gai praga ri karina. Pugrine pughe. Wini ureru gab. Ureru gab ni no wokuandi wo nase, muqdi tam pe ure gab no nandi. Ete karina kantu. Ni segi ne karina tedi ni bure nase, wenda nandi ete ni. Bure bure pu nase di nyengi iwa nandi segi. Nyingi nen kin te ni nyambrang riri. Dobri. Dobri te nen. Ni daga kin te ni biambo an kumo. Tani tami purem. Ri ureru rimb wina nase. Ri tam pe ri wina nase. Muqdi ayam naritina ureru rimb nanga ruwi. Muqdi ure rimb di kring ri. Mo upat mo mase rem arso omo ote pend ro ni daga kin. Daga kin pend ro. Dita rem. Wen godo di nges ken ne karina. Pam pala te. Ondim pe mak te ka ngas te ka opur so. Dobu gri kin karina ku ko pre muqdi. Rareng me kin. Aye te Leonie yano te kin te ondim ane. Te ondim ane. Ondim gri gar mu bu nyangab. Tata nges go. Oto ni anane jujune kwa je. Oto ni anane juju. Mingi kwenda godo di ondim ne karakue. Pre dobu muqdi mune quem wen karakue. Quem karakue karu di. Dobu gri kin te pre. Okay. Dobu gri kin te pre. Muqdi mune ne rareng mikin mune karakue. Quem nem ne karakue karu. Muqdi ondim ne puchum gi yengu. Pre muqdi mune quem yengu di pre ne. Rareng mikin te pre ne. Okay, so. Okay, now Gertrude's continuing with the yellow colored fibers from the sago fronds. Bewandrat. Okay, this is still July 9th. Muqdi quem karina pre karu mingi yenu. Muqdi ondim te mune mingi kina. Ondim ne mingi karina ne. Muqdi nen ne pen ko udi. Nen karina. Te men te kene kawo mase, te men ane kawo mase, te men kate mo karama nengdi. Yo ma, nengdi te kene te kawo mase. Okay. Bu nge battery omo bu nge want to change him. July 9, continuing with Gertrude doing the grass skirt. Okay. Muqdi nge ondim kin ne karina. Ni pughe gri ondim pe yembe nduw te sare wen. Ondim pughe gri te kin yembe gwan. Ondim ko aplon ning kari bika o kare gadi, mo godo gri gad. Tegagi gad. Kapab di pe tegagi gad pre gad mo kandu pe kau ke kus. Mo nying diketi nawi. Ya bena pe gad, sosi gad bra pu kus ken kate ki kandu pe kau ke. Ondim kandu pe kau ke. Mo kombo ki dogdi. Sosi gad, okay. Puq ken sok so nying quem kin te ondim kurna. Ondim kurna omo mo nge kata ki kara ko yengu. Baj pe kara ko pu yengu ni gra gud. Kura gur kuso mo ondim te nying kura kura. Yung ano. Okay, karte muqdi nge mune pasin gadi. Mune. Pre. Muqdi pre. Muqdi okay. Pre. Mo ko wo. Ate karina pre muqdi. Oyi gri. Opu gri rareng mo kin karina omo ne pre ne gar muqdi kari godo. Tama. Tanda ko kan